Вашему руководителю очень хорошо, да? Ну, художественная самодеятельность, каждое мероприятие вопрос. Чингис хан, дудулчка. Ямаран ду дуулх? «Бичкн арлын хулсн». Цаһан сар. Нә, Цаһан сар. Һар, дуула, дуула. Ты начинай, ты начинай. Одак, одак. Бичкн арлын хулсн. Бичкн арлын хулсн. «Бичкн арлын» поиграть? Бичкн арлын хулсн. Я же, вот идёт два куплета, чтобы сразу как конец будет. Куплет. А чё говорят?